ດີເມື່ອສາວໆເລີ່ມຈີບຄົນທີ່ຕົວເອງມັກກ່ອນ. ໃນຍຸກສະໄໝໃໝ່ທີ່ເປີດກວ້າງເລື່ອງຄວາມສຳພັນ, ຜູ້ຍິງບໍ່ໄດ້ເປັນຝ່າຍລໍຖ້າໃຫ້ໃຜມາເລືອກອີກຕໍ່ໄປ. ການເປັນຝ່າຍເລີ່ມຈີບຜູ້ຊາຍກ່ອນຈຶ່ງບໍ່ແມ່ນເລື່ອງແປກ ຫຼື ໜ້າອາຍ. ກົງກັນຂ້າມ, ມັນຊ້ຳພັດມີຂໍ້ດີຫຼາຍຢ່າງທີ່ເຮັດໃຫ້ໄດ້ປຽບຫຼາຍກວ່າການລໍຖ້າ. ໜຶ່ງ ໄດ້ເລືອກຄົນໃນແບບທີ່ຕົວເອງຕ້ອງການ. ແທນທີ່ຈະເປັນຝ່າຍລໍຖ້າໃຫ້ໃຜມາຈີບກ່ອນ ແລ້ວຄ່ອຍມາຄິດພິຈາລະນາ, ການເປັນຝ່າຍເລີ່ມກ່ອນເຮັດໃຫ້ເຮົາມີສິດເລືອກຄົນທີ່ເຮົາຕ້ອງການແທ້ໆ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນຮູບຮ່າງ, ໜ້າຕາ, ບຸກຄະລິກ ຫຼື ການໃຊ້ຊີວິດທີ່ເຮົາຖືກໃຈ, ເຮັດໃຫ້ຄວາມຮັກທີ່ຈະເລີ່ມຕົ້ນຂຶ້ນມີແນວໂນ້ມທີ່ຈະເຂົ້າຂາກັນຕັ້ງແຕ່ທຳອິດ. ສອງ ໂອກາດສົມຫວັງສູງເຖິງ 74 ເປີເຊັນ. ຈາກຜົນວິໄຈຂອງ OkCupid ພົບວ່າ ຜູ້ຍິງທີ່ເລີ່ມຈີບຜູ້ຊາຍກ່ອນ ມີໂອກາດທີ່ຈະສານຕໍ່ຄວາມສຳພັນເຖິງຂັ້ນແຕ່ງງານໄດ້ສູງເຖິງ 74 ເປີເຊັນ, ເຊິ່ງສະແດງໃຫ້ເຫັນວ່າ ຜູ້ຊາຍສ່ວນຫຼາຍບໍ່ໄດ້ຮູ້ສຶກບໍ່ດີກັບການຖືກຈີບກ່ອນ ແລະ ບາງເທື່ອອາດຈະຮູ້ສຶກປະທັບໃຈໃນຄວາມໝັ້ນໃຈຂອງຜູ້ຍິງນຳອີກ. ສາມ ເປັນຄວາມຮັກທີ່ເຮົາສາມາດອອກແບບໄດ້ເອງ. ການຈີບກ່ອນຄືການທີ່ເຮົາຈະເປັນຜູ້ອອກແບບຄວາມຮັກດ້ວຍຕົວເອງ, ບໍ່ໄດ້ລໍຖ້າໃຫ້ໃຜມາປ່ຽນເພື່ອເຮົາ, ແຕ່ເຮົາຈະໄດ້ເລືອກຄົນທີ່ແມ່ນສຳລັບເຮົາຕັ້ງແຕ່ແລກເລີ່ມ, ເຮັດໃຫ້ຄວາມສຳພັນນັ້ນໝັ້ນຄົງ ແລະ ກົງຕາມຄວາມຕ້ອງການຂອງເຮົາຫຼາຍທີ່ສຸດ. ສີ່ ຫຼຸດຄວາມສ່ຽງທີ່ຈະຖືກຍາດ. ຖ້າເຮົາຄິດແຕ່ຈະລັງເລ ແລະ ບໍ່ກ້າເຂົ້າຫາຄົນທີ່ເຮົາຮັກ, ເຮົາອາດຈະຖືກຄົນອື່ນທີ່ກ້າກວ່າມາຍາດເອົາໂອກາດນັ້ນໄປກໍໄດ້. ແລະ ການທີ່ເປັນຝ່າຍເລີ່ມຈີບກ່ອນ ຈຶ່ງເປັນການຄວ້າເອົາໂອກາດໃນການສ້າງຄວາມສຳພັນ ແລະ ເຮັດໃຫ້ເຮົາໄດ້ປຽບກວ່າຄົນອື່ນ. ຫ້າ ເຄົາລົບຄວາມຮູ້ສຶກຂອງຕົວເຮົາເອງ. ການທີ່ຜູ້ຍິງກ້າທີ່ຈະສະແດງອອກເຖິງຄວາມຮູ້ສຶກຂອງຕົວເອງ ຖືວ່າເປັນການສະແດງອອກເຖິງຄວາມໝັ້ນໃຈໃນຕົວເອງ ແລະ ເຄົາລົບໃນຄວາມຕ້ອງການຂອງຕົວເອງ, ເຊິ່ງເປັນສະເໜ່ທີ່ໜ້າສົນໃຈໃນສາຍຕາຂອງຜູ້ຊາຍ. ແລະ ຖ້າຄວາມສຳພັນໄປບໍ່ລອດໃນພາຍຫຼັງ, ເຮົາກໍສາມາດຍອມຮັບຄວາມຈິງໄດ້, ເພາະເຮົາໄດ້ເຮັດດີທີ່ສຸດແລ້ວ. ສະຫຼຸບແລ້ວ, ການທີ່ຜູ້ຍິງເປັນຝ່າຍເລີ່ມຈີບກ່ອນ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ເປັນເລື່ອງຂອງຄວາມກ້າ, ແຕ່ມັນຄືການກຳນົດເສັ້ນທາງຄວາມຮັກຂອງຕົວເອງ ແລະ ເຮັດໃຫ້ຄວາມຮັກທີ່ຈະເກີດຂຶ້ນເປັນໄປໃນແບບທີ່ເຮົາຕ້ອງການຫຼາຍທີ່ສຸດ.